अरे भरी रो यार टैंकर यो, हैं? ये प्रोग्राम है, कई बात है? अरे वी कोनी यार, भेरो बा, वणा रे वई रो कई मांडो वांडो है, पोता रो मांडो है तो टैंकर मंगाड़ियो यार पानी रो, अरे न्या छोड़ी या, ट्रैक्टर गियो दूसरी जगह। यार, वो तो है, हाई फाई पार्टी है यार, है। कई कई करे, कई कई हुणा का रसोई में, कई हुणियो कि नी हुणियो? अरे, रसोई में कई हुणा का उबा उबा खानू है। हाँ, के बफर बफर कर रहा है, बफर देगा, उबा उबा आपणे प्लेट लेने खाता रो। ने आइटम भी कम से कम 15-20 आइटम करेगा। हाँ, हुणा में आई रो का सु, सब तैयारी चाल री यार, जोरदार जी। तो कई आको गाम जिमाड़ेगा, हैं? यार, जणी हिसाब से आइटम नी कर रहा, तो देखो, आधो भरोसो जिमाड़ी सके, नी भी जिमाड़ी। कई वणा मेन मेन वाला ने कहा था कि मामलो सब हाई फाई कर रहा है यार, तो गाम वाला ने बुलाई सके या फिर एक एक जणो कही सके। नी, कई भी हो यार, गाम वाला ने बुलावेगा, एक जणो भी कहेगा पर बुलावेगा यार। अरे मतलब है कि जिमणो फेर है, काले हंजे है कि, हैं? हाँ, काले हंजे थे, अब टेंट लागी रहा ने, अब ये थामड़ा थुमड़े लागी रहा है, काले हंजे रसोई हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। अरे एक एक आइटम कर दे, आमचूर ने फामचूर, अरे मलक रे। कर काय तो बेटे यहाँ, हैं? अरे, वी कोनी, काले जिमणू है, भेरो बा रे वहाँ मांडो है नी, पोता रो मांडो कर रहा तो, ए, बफर डिनर करेगा, उबा उबा खानो खाओ, मजो आ जाएगा। अरे, मजो कई आवेगा, बुलावेगा तो मजो आवेगा, क्या ते आवेगा? अरे, भले बुलाओ, नी बुलाओ, मूं तो चल जाऊंगा। हाँ, पामणा मेरे बह जाऊंगा, मूं तो नवा कपड़ा पहन जाऊंगा, कोई ओळखे नी। हाँ? मूं तो रहूंगा वैसे, मूं मन कही दूंगा के ध्यान रखणू है, ने चौकीदारी करनी है, तो मन तो पाया बुलाणू है, जिमूंगा मूं तो। अरे जिमर जिमर करो, काले हंजे तो जिमी ना आया आपणे ने, फिर कह रहे और जिमू और जिमू, कई थार पेट में बांधेगा के करेगा? हाँ? फंसी गयो तो ने, आज कहिए कि काले हंजे जिमाड़ेगा तो आज हंजे ने हवेर में रोटी नी खाऊंगा काट। भूखो रहूंगा, थोड़ो बहुत खावा यार, रोटी खाला तो कई खावे, कई भावे ने, सब तरह रो खाणो थोड़ो थोड़ो सब। यो गुलाब जामुन ने मिठाई सब तरह लेनी, तरह तरह आवे सामान। देख जे रे, और क्या आपरा आपरा नाई जतने। मारी टेंशन छोड़ तू, थारी टेंशन राख तू। तो काले चार पांच दूना ये पियायो रायता रा, तो थने तो टट्टी लागी गई ने, फोकड़ू वई गयो, फड़ फड़ उबो उबो हांगी रो ने। हाँ? हाँ? ने मारो कह रो ने, थे 8-10 एक तो पुड़िया ने बाटिया ने हटिया ने सब ठपकारी ने 5-10 एक दूना पीता थे ने, हैं? अरे मारे हेवी मशीन है, कतरो लाखू सब पिसे है, कई कई नी वे आपड़ा ने। भले फोकड़ो लाग जाए, पेट खराब हो जा, पर जाऊंगा तो मूं भी जिमवा ने, ने मिठाई नहीं ने खुले पे रहूंगा, खाऊंगा तो खाऊंगा ना, और खुले पे रहूंगा। हाँ? ओ भाई, ओए, ओए।